Ti hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e puli pō nei. Kua iloa mai ai mo e fakamooli e faahi leoleo, kua moua ai e lautolu taha hokotaki he aho i ne afi ke he taha peleoafi he faahi gahua fakafili, ne kua loloma ai he taha tagata he okioki faahi tapu kua mole. Pehē ai e Inspector ko Brent Ioane, ko e kumikumi agaia ni e faahi leoleo ke he lekua nei, ka e iloa e lautolu, ko e tagata nei kua fita he fina atu ke vakalele he aho Gofua. Pehē mai e faahi leoleo, ko e pete nākai nofo e tagata nei he motu, to tā agaia ni e tau hokotaki ke he tau matafakatufono kua holia e ia. Ka liu mai a ia ke he motu to tū ai ke he fakafiliaga. Kua kumi atu ka e nākai moua ai ha talahauaga mai he faahi gahua fakafili ke he lekua nei. Kua iloa foki ko e peleoafi nei ne oka ai ke he taha maka tumau ke he maaga ko Avatele. Kua fakamooli ai e tau tuaga ko e tau tagata nonofo mau ke he motu ko Niue, fakahigoa fakaperitania ko e permanent resident, toko 11 a lautolu ne kua moua ai e tau tonuhia nei ko e tau tagata nonofo mau ki Niue. Taha a lautolu nei, ko e Hukui Komisina Tokoluga ha Niu Silani ki Niue he tau magaaho kua mole, ko Mr Mark Blumsky. Ne talahau e Blumsky i ne nei, to lahi e fiafia a ia ha kua moua e fakamooliaga nei. Pehē mai a ia, hiva e tau tau he nofo mai he motu ko Niue, mo e fakatū ai a ia e tau pisinisi Niue Fresh mo Kendra's Collection. Kua fai magaaho e fakatū tali mai haana otiaga kotofa Hukui Komisina Tokoluga ha Niu Silani. Pehē mai e faahi Immigration, ko e tauteaga fakamua nei tali mai he hiki ai e matafakatufono Immigration ha Niue he tau 2011, ne hiki ai e tau tau kua lata he tagata motu kehe ke nofo ke he motu to maeke ai ke moua e tonuhia nei, ko e tagata nofo mau. Ko laua tau Ikipule Hukui Fakatufono mo e foaki e tau tohi tonuhia nei, ko e Lilifu ko Billy Talagi mo e Ma'am Maureen Melekitama. Ko e pulotu ke he tau faahi he tau momoui he tau fifine, ko Koh Miyaoi, mai he kautaha UNDP he matakau ko Thailand, kua hoko mai ke he motu he faahi tapu nei. Kua fakatutala mo e falu a tau faahi gahua fakatufono hagaao ia ke he tau fakatokaaga gahua he fakatufono ke lata mo e tau momoui he tau fifine. Ko e magaaho nei, ne fakatutala a ia mo e falu a tau Ikipule fifine he motu. Ko e haana fenoga mai ke muitua ke he tau fakatokaaga gahua he kautaha UNDP, ke lata mo e tau motu ne kua moua ai e tau lagomatai tupe ke lata mo e tau fakaholoaga gahua, tuga e Tumuaki Fonua ke he Uluulu. Ko e tauteaga nei ke muitua ke he tau puhala gahua kua fakatoka pauaki ke moua taha iloaaga ke he tau momoui he tau fifine ke he tau motu oti kua lagomatai ki ai e kautaha UNDP, GCF mo GEF ki ai, tuga e fakaholoaga Tumuaki Fonua ke he Uluulu. Kua amanaki a ia ke taute foki e tau kumikumiaga ke he tau fakaholoaga ha Niue ke lata mo e tau momoui he tau fifine, mo e fakatatai atu ke he falu a tau hokotaki kua fita he tohia ki ai. Kua amanaki a ia ke liu atu he matahiku he faahi tapu nei. Ke puli he pō Gofua, ke he tau vala tala tutupu ha BCN, e tala hagaao ia ke he maka tumau ne malona ai i Avatele. Kua moua mai a falu vala tala foou mai he gutu vagahau he takitaki maaga ha Avatele. Pehē mai a ia, kua liu fakatū hake tai e maka mo e lagomatai he tau tagata he maaga e tauteaga nei. Ka e tupetupe a lautolu ha kua iloa ai kua tuku fenoga e tagata ne taute e lekua nei ke vakalele he aho Gofua. Pehē mai a ia, ko e tau mena pehē nei, kua malolō lahi e tau taofiaga ke he agaaga fakalilifu, ke he tau aga fakamotu, mo e kua lata ke fai fakailoaaga ke he maaga mo e ole fakamolemole, ka e nākai taute pihia he tagata nei. Ko e taha ni a nei he tau maka tumau kua leva e tū ke he maaga ha Avatele. Pehē mai e matakau pisinisi he motu ko e Chamber of Commerce, kua fiafia a lautolu ke moua ai taha magaaho ke feleveia ai mo e matakau mai he fakatufono ha Niu Silani he faahi tapu kua mole. Kua maeke ai e matakau nei ke feleveia mo e takitaki he matakau Chamber of Commerce mo e falu a mau koloa he motu. Pehē mai a Rae Finlay, kua mitaki ke moua ai taha magaaho ke fakaaue age ke he tau lagomatai mai he fakatufono Niu Silani, e tau gahua fakalaulahi he faahi pisinisi tuga e tau fakaakoaga, tau lagomatai tupe ma e tau pisinisi, ti pihia mo e tau fakaholoaga fakaohooho ke he tau aoga he motu. Pehē a ia foki, ko e magaaho nei, kua lali agaia ni e tau pisinisi ke moua e tagata gahua, ha kua gahoa e tau tagata gahua ke he motu. Ko e falu tau mena ne fa lekua e tau mau koloa mo e tau pisinisi, tuga e tau puhala tū kua hagahaga kelea mo e fa mate fakaofo e hila. Kua fiafia lahi e Ekepule ko Fletcher Tabuteau, ha kua maeke ai ke feleveia mo e iloa mahino e tau fakaaogaaga he tau lagomatai ha Niu Silani ke he faahi pisinisi ha Niue. Pehenā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e puli pō nei, nonofo ā mo e monuina.